तास खेल्छे। अब तास खेल्ने उठुन कर दिका म बेसला छिए। इला धरि तास खेल्बा आबे। मु जिते जाउ ते आजि मोर रक्सी खाबार डबडब हुइए। किरे चाङला, तास खेल्छन् ना किरे? कि दाना पाइस ना। लो बुट। लो लो, मोर बादे बाद म खेलाम। लो बुट। लो बुट। मैं। हम बुट खेल्नु। दादी, हमार काचाल ला देख्लो नि? देखिस। ते, तोर कि चिन्ता फिकिर नाइ? घरत कि छे नि छे, तास खेल्बा आइछिस तुइ? तोर लागाते माने किचकिच कुजात बेसानी माने नि देख्नु, बाप रे, रात दिन किचकिच किचकिच एकदम लगाइदिस एकदम। तोर मुइ। ओ नो! ओगेल निकालाम गे। थाम मोक, मै घर त आसे पुगो खाली। ए, कतले? ए, कतले? कतले गे? ए, कतले? कतले? ए, कतले? ए, कतले गे? ए, कतले? ए, कतले? बान्दडा रक्सी खाइ चुलाइछे, रइस। तोर मि, तास आर रक्सी खेला मात्रै जानिछिस ना? जलखान डुब्बा चुवाला रइस। उठ, ए? उठ रानी, उठ। ए, उठ, उठ। ए, कतले? उठ, उठ। ए, कतले? थाम, तोक यान जल खाने दिम ना, तोर माक त डुब्बा चुवाला रइस आला। माक त डुब्बा चुवाला रइस आला। बान्दडा, रक्सी कार खाबो? आरो खाबो रक्सी, कार खाबो आरो? खाबो रक्सी, कार खाबो आरो? बान्दडा रइस ना, मरे गाम।